Ecche jogon baganan bekkan berer. Aro ekka guri inni jei ser ami. Jade jade moro emen monot porer ai iye so. Igun hindokke dol gaj baneye ai de. Munchor bo sigon oleyo, boddidi sigon noi. Igun tar juni dangor onne oi. Te do crorepoti. Ju ju bekkunore. Ecche ami elong Mohendro sir baganot. Inni Bulungsuri noi, Demari to Silkur sei mane highway podot ai ta baganan. Te ekku jer ta baganot more ekka loi bera loi mon. Te ekka sagi hoide ai mo baganan hottoman dol. Te jer talloi ami dijone somra somri. Te highway podottun sadaron ekka ekka guri soma poregoi hintu ekdom abai. Ibe olode Mohendro sir-e. Ai murobo edok ki nagot bacche muro. Pottan do hintu thik se do guri happi ai de. Hintu step-un aro ekka dol ona usit age, jehetu ei step-un bari jebadol ole ekka risky obo noi. Ei so, munchor bode dekke alsi obode dok hintu bojan hammo age. O sir. Oi. O, ta baganan hoi bojor olo bane hocche? 2020. 2020 do? Bane iye. Oh. 20 bane yo, hintu pachan do 2005 ot. Oh, 2005 ot do? Ta ibe hon village council o under e porede bagan? Silkur village. Silkur village council o under e? Oh. Mane, mane tumi hinjonge ai de. Je se iye so ekdom nagot bacche muro ai de. Ibe prai almost baluttur oitte iye. Ekko ude pura bang murobo. Uccheng gaj noi ne sibe? Uccheng gajo sara. Te bol bocche nai? Bol dol pore. Thik age, jei, jei. Bagan ghor ejebe farm house dokken gurinei te iyen baneye. Haje do bai bagan golleyo ai. Bana ek pottoi noi. Ecche jen pai lai pare de ai de. Te do iben te bana iye sorondora na iye elakabot. Na aro nanakkan. O accha, ei sorondora bagano bara. Sorondora bagano bara, tar aro onno ekkan nanakkan gaj gajara ecche, aam gaj, lichu gaj hoite, tar porendi boroi gaj, sanne system gocche agon, sanne goda lageye iyotte. Hintu bohut do guri toye de, hammo agotte. Iye so, elaka o puro do. Bekkani sorondora igun. Uyo goran ai, homille goran jen nahi degangor. Sine na noi, direct habi habi lo, tawar loi, tuj tuj. Tuj tuj hap, gorat hap. Eni gacchun automatically muri jan noi. Tuj tuj habile ar sini muri na ebe. Shortcut. Iyot agon. Bekkan agon amele ulo. Hintu do amele ulogun ikkunu olode bej buro oyon noi de igun. Ekko okto, okto lagede hintu jo hebar oi na. Igun ekka hintu bej sije porede ai de. Hom sijele doro tele noi horode ai. Te aro amele gulo bara hi hi pai, dumor sumi do ejo okto non. Sumi bone ejo okto non de non. Ejo okto non. Honagulo, honagulo. Honagulo season do ikku noi. Ta hokkene ejo. Sibe do bado maj lagibo honagulo season ette. Oh, Mohendro sir e ai. Te do ene occupation e olode mastor. Government middle iye, primary school-o mastor. Hintu mastoror loge loge tar iyeni hoyekkani mane ham aro sagor gore de. Munchoro boddi bolao, boddi tele te gore de, bul manye ole seni no goron de. Hitte ole bul manye bana olor guri bojine hanne. Ami olonge bul dokke nai, amar ole bai bagan hom. Te ole sanye noi. Ikku jen nahi degem mui, sen emen jinis baneye. Hobar moto noi, homme ai de. Emen dol dol degongor, ek durottun degongor, hintu tomare ejo no degangor. Sen olode tar samba phul baganan. Samba phul baganan ikku gacchun emen dangor dangor oyon, dol dol oyon ai de. Hoi sot lageye, hodukkun lageye, hakke sot gele jat guri pijer gurim mui. Ekdom nibili ai de pottan. Inni balok bulon olo mone orok noi jatte, oh. Te ami ikku jurit lamilloi. Te jurit lamme oi se pottan ekka sadharon pejera mukke, hintu pejera oleyo jo ikku do haja suguno pana din hono osubide nei ai de. Te iye jo ekdom mane sorayo age ai de iyot. Sanne dol dol hola bon, hola bon, holattur bekkan mane nigili nuguloi. Ejebe goda mane sire oi jeyonnoi di ai de. Sire, sire holattur oi jeyonnoi goda. Bekkani. Te loge hi nang hoide, iyot degong pette bon. Ei je ibe ekko sigon saga do ai, bor sigon sak do noi ibe. Iyun do iye. Sigon sak. Noi, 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 ibe iye. Sigon he, senge gulo. Senge gulo, senge gulo. Ekko biret senge gulo dubo age iye. Ta pette pada iye so, pette pada. Bekkan pette pada. Iye age do de. He? Sigon sak lagi age do. Sigon sak nejebong de. Honni age sigon sak. Bek gamotte noi ni. Iye puro gam nigili jeyegoi. Te inni ekko par obong. Te iye, Omulye hi hole de? Iye, e soranot na bosta thige hangara pai hocche. Hangara oktot. Hangara oktot de. Te tui ekbare doj hocche. O, mui no dorong, mo manuchchune nejadon. He? Mo manuchchune nejadon di. To manuchchune nejadon di? Driver-une age. O, e soranot. Oi de. Te iye do bekkan hola suri, iye ekko age, uyo ubot ekko age, dibe. Nathok to. Mastor oleyo hebar jinissan jo jukkol gora pore do. Hoi ni noi? Bej noi? Tomar dibe, amar dibe lobonge, no? Hola gaj. Hola gaj de sigon sigon guri serbo lobong. He. Ei se ekdom dol dol iye sob puro gun pocche. Photo sabe na. Gorat, ekdom gorat. Gorat buje. Ekdom gorat. Ubolai dibe happoi aro. De obo sibe tho ekku. Ui ubolai dibe happoi. Ei se, se duppu. Ekdom dol dol ai de. Aro badi guri hali besi. Sul ebol. Direct moddhe gurinei sul. Moddhe yo hi ekka iye gurinei. Godan hola ecchon. Ekdom gun pocche. Uma. He. Asi be singri singri neje dong. Iye, aro ekko iye dega. Iyot, iyot. Sibe aro pele hebe. Mana baolani ne, bugi nejene dam nei. Aro pela. Itturottun jara decche se mana iyegun juni bugi nejedi oi do. Te Mohendro sare olode hegan hintu tar ekka sadharon sigon, hintu boddi ekkena sigon noi. Mui sen goda hobor pang. Bej bej bol dhotte noni. Ei iso. Bej bol gorotte noni. Hintu hegan ekka sigon, mottun bohut sigon, hei di ai de. Hintu boddi di hono sigon noi. Ole 45 keji honge, I think. 45 keji. Age di 45 keji no. Iye so. Keji di olode 40 keji ne 45 keji oi. Hintu boddi di hintu obo kuntelo ugure boddi ole. Te iye ta baganot lungi lungi ami. Baganor lungi lungi jogon baganan ekka guri mui tare degang. Tomare so puro do, ekdom do. Ei, goda sero pala do ai. Te gacchun so, ei, igun olode samba phul gach. Emen dol obagai dangor ole. Dol degongotte ai. Te senotte honge ai de. Munchor bo sigon ole yo, boddi di sigon noi. Igun tar juni dangor onne oi. Te do crorepoti, ekdom crorepoti. Mui jo ba ba gorong. Huji ong ama Changma jine janye hammo ole janye bai bagan golle. Active ole mui jo sangari huji onge ai de. Hitte ole ibe mone goccho, ei video bo olode ekko inspirational video dokken gurinei ai. Ottat olode manuchunor monani ekkena jagei tuli dena ba ujogi dena sanye dokken ai. Te iyot tar 4200, te je mane samba phul gaj lageye. Ei 4200 samba phul gajjuni dangor digol onne oi, dangor onne oi. Confirm crorepoti te olode. Te se onno jagat noi, ekdom Demagiri hoite Silkuro moddhe je national highway age, puro highway. Ei se highway podot tar baganan baneye de. Ekdom podo pajarat. Te to baganano sombonde hiju ekka ho. Iye, te baganan hoi bojor olode hotte? Gacchun lageye de 2020-t. Iye, gun gacchun ai, o? 2020-t. Te ecche ole, ibe ole 26 soler. Onumanik 5 bojor oye noi, confirm. 5 bojor. He? 6 bojor lockdown age ai. 6 bojor running gorer. Lockdown. Oi. Te jer bojore serbar sulo gore. Bojore serbar sulot. Te ekbar sulile hodukkun horoj gorot? Ekbar dage 15, oye, 20 hoite 15. 15,000 hoite 20,000. Ek dage 15,000 hoite 20,000, haron baganan biret. Tar bana samba phulo baganan noi, tar olode deglonge hi extra bagan olode sorondora bagan. Te iyen agedi sorondora gaj elak nai? Sorondora elak do. Sorondora elak o? Te iyen sorondora elak, iyen se sorondora do bo ungo ejo song mane agon, hintu amar loss oye. He? Sabol do hajar on do. Oh. Dui tin hajar on do. Oh, igun do ei season-ot rai patte balukkun pelen. Te ibenit do samba phul baganot olode ekdom mane agun ekkenayo, aguno bacche no paron gacchune ai de. Ekku se samba phul baganot berangor mui, muiyo aram pangor. Ei baganan honna honna dol pai ekka comment guri janeyo. Te tar hammogan har har monot pore. Loge seno ekka comment guri do. Iye olode samba phul gaccho iye. Dol. Ei. Te iben area bo hottoman ton? Ittu mej dangor age o. Te biret bagan se ijebe. Aro toledi agon, 4200 je te mane samba phul gaj lageye. Ije guri sele ejo biret age, inni tolo side-ot, inni side-ot sagor agonne ai de. Sigun do degei pure no em. Jo delung ai, berelung mui. Ai ekbar juni sulile tar mane iye, 15,000, 20,000 mane sani expend gore ai de. Jo udi bekkoi. Iye ta crorepoti, already crorepoti oye ekku. Ei gacchun juni ta bejede oi. Already crorepoti. Te samba phul gajo loge loge agar gajo agon ei. Igun agar gaj. Ei. Igun agar gaj. Ecche jogon baganan bekkan berer. Aro ekka guri inni jei ser ami. Jade jade moro emen monot porer ai iye so. Igun hindokke dol gaj baneye ai de. Te inni elakat do ejo mane ejanye bagan hom dekkong mui. Ejanye dol bagan ai. Jen nahi tar degongor ai. Ejo no degong ejanye dol bagan. Te engari ijuni dol bagan dele moro mon hane. Hitte hole muiyo ekko olode ejanye mane gaj gajara hoj peye manuj muiyo lunge. Moro binar dorkare mui ekkoyo gaj no habong ai de. Sanye guri sit pure mor gaj gajara ai. Te se jagat olode igun te gajchun do haje baneyo baneye. Tar loge olode ekdom dami gaj. Igun ikkunu hono moriber bo nei ar. Tar loge moriber do haje bo nei. Te loge olode ei gacchun juni tar dangor digolor nei oi jai. Te do already crorepoti. Jittur jadong sajjo sidukkun gach. 4200 gach hom noi do ho. Hei. O sir. 10 12 huduri gala. Ta ikku odong ori bejibe nai thaja agan. Mottun. Na, na, ai beji do, beji no pare do. Beji no pare, o? No beji o bile. Aro kam gora puribo. Ta accha bejile hodok hobe onumane ikkunu? Bejibar. 2 crore? Bejibar dam nei. He? Dam nei di. Bejibar dam nei, o? Ei. Ai buro le pension gele, igune pali bag na no pali bag kun. O, gachchuni? Oi de. O, pension tai gele yes. Man ikke do mai torun re. Pension gele do no sino. Chakka iben noi sini bekkoi tore, o? Te iye sarottun mui beja mangonge, hintu ajole mor do hunot telo nei. Hi? Bagan hiniber hono mor tel nei. Emne mui soli sangotte tare bejibo nai ai de. Te hintu gecche guri bicche jeye nai hoi no parong. Hintu ajole bejanar noi, hinenayo noi. Just iyeni as a joking. Joking ije mui mane tare hoi selunge ai de. Te sanye dol bagan degelung, te loge ei baganani dele mane bekkunor juni ekka gom lage ai homme ai. Ta support goccho, loge channel-o subscribe gurinei ekka bolabal do more. Bekkunore patturu turu. Te moro mo channel-ot olode ejanye nanakkan gom gom motivated, motivational mane information dong. Te loge Changma naj gan do thayo thai ai de. Seni do haje sole sole. Aro nanakkan ecche daily lifestyle seni post guribar chesta goronge. Te jadong. Te mo channel lore hiju ekkena hoda hoide. Mane channel lo hi nang? Family Diary. O, ama Family Diary bo birat hammu. Anye jar. Obar okto je baganot bere nagi. Mamuli noi. Hamakkai tumi tare follow goccho aro share goccho. Jate tai ekkena Subscribe goccho. Subscribe guriba. Forward oi pare para. As a mattor, hen mattor. Aro ittun bej Facebook-o mattor oi pare para. Accha. YouTube-or mattor. Thank you, bekkun. Bye bye, sale. Bye bye. Bekkunore bye bye. Bekkune suge thakko, gome thakko. Patturu turu.